Mes très chers. Le ngawazidja. Atidjao. Rekebesha le kalima. Le ngazidjanois, et le ngazidjanoise. Voilà. Wow. Fundi, ngamwono hama ngwandzo ndjie harimwa dossier lourd na ngamina yakini ukana ze ahli na zo djusiwa pvanu nkaudo za kantsi. Basi sisi karidosha ngazi oka, mdzadze wangu ngudjo deziwa, mbaba wangu ngudjo deziwa, beshwa wa ulo wafu. Karina urantsi, hoharaza zembi. Ngam amini, ngam mkubali. Djiburi. Djiburi, weli hunyi madzi ndawe na mdzadze haho na mbaba haho mdopwa mdzadze. Zindri zinu nakauziriya. Tse zizileya matsoni djandze. Eka hundeya kapvatsi tabu, hudeya mdzadze wangu kapvatsi tabu, hudeya mbaba wangu kapvatsi tabu. Abo fundi, abo nge bidiyo ushandje omkade, utsidoha ba ndrongo djizo tsena. Wala iyo kayina ushandje, hauka sisi, beshwa ri ulo yarifu, karina urantsi uamrisha ndjema, karina urantsi uhara zambi. Allahu Akbar. Ewa, yabo toujours kuna humba nafasi bo fundi. Karina uhuba nafasi, FC Cocombre. Na mdru ndo hamba pvi autorité nayo na hatilwa. Ba. Naba nuwa bo fundi, naka Mnyezi Mungu, ndrongo hindri ni wandzo ya zirantsi, ili uzo djo humna tsi tranquille, bahi ya shandje, yeka nge wo shandje. Eka kudja rantsi ya kaumu Lut, wadjuo ka mwanamshe kadololwa ni mwanamshe, karina uzirantsi. Yabo bo fundi, sisi ritana bahi yo kani mwanamshe hatru oyi. Karina hamba mwanamshe hatru. Yewa. Yabo sisi ngadjo hamba ndri? Na mwambe la hawla wala quwwata illa billah. Ah, lesbienne. Yabo ngo rambiyo dje? Mimi tsi mdjema zaho, mimi ndja hupasa mdwala mhono. Wala fundi kadohe ya réseaux sociaux, ye kantsi, ye renga video za wandru, na tsi djihindri, ye dénigrer wandru. Ye Mngu ye mdzima, Allahu Swamad. Allahu Swamad, mdzima, kapvatsi tsena, ye Mngu endeso ye duniya. Mdzima, kuna udjuwa ukane wa ungu wa ili. Aba nuwe uhuka udjuwa hukana hwenda Djibrilu ngudjo tuyo hanyoni hahe. Avant tout même, mimi randzi avant ya uroho dahoni. Relezendro. Yo madza tsikatsi djuwa. Ah, yo madza, basi madza udjuwa shini. Kana ngodjo dja ufanye video. Yo sa tsikatsi djuwa, yo ikailala hamba. Bomba. Marahaba bo wazidjuwa. Yo ikailala hamba. Yabo fundi wandru wahumetirize ngwahudjuwa unurondro. Hadjuwa oka fundi Djibril nde mndru utsidjo kamhara udjo subuti yafanye video. Ndeni pour quelle raison? Yambe kazirendwa. Tu es qui? Mwanamshe kadololwa ni mwanamshe. Eba ni mtru la kokombro kutsuri ya fundi buya hambe urentsu kazi ndrongo mbi ushandji ukena mwendo mwema. Mimi ntsuhuriya ngodjo djuwa ufanye uheze usise, hata uheze na dudja. Enge mfanya recensement, mwangaliye harumwa emalaho yo muhandru zatru, nga ukaribu no husa. Ya wala la kika zibara. Wamzi sielewa. Ah, basi utsuyelewa leo, basi toko hindri ni utsuzelewa vavo. Video ya watru, mwenye wafanya mariage na mtru amvendza aitia. Waye omwe adza assume atia. Kurantso laba. Kurantsi. Waye mana kofanya atia muone parce que elle est fière de ce qu'elle est. Elle est fière boshonga. Elle est fière boshonga. Elle est fière de quoi boshonga? Kodo sha fundi gesho. Bofu. Ba usu djole mani krizi ba kano shida redje iho. Quelle fière! Quelle fière! Waye a fière. Waye lwa waye kasiri ya kirti, même ta le français ne sort plus. Ah, ndo fuma hahe. Apana baka tsura kritikiti. Welo aweka siri ya kirti. Mtsudjue ka ngamnelewao. Ah, yapvo hauka rambiya neze kweli langiyanyo kartsuyelewa hata izo mambao. Kamtsunelewa ye shauri yahanyu. Mwanamshe yalolwa ni mwanamshe. Udomba nge fière. Elle a rien à foutre de votre vie. Ye hamba wangaliyeni. Be wasaliya wana wantru wame nao wasifanya twabiya iyo, narilishe. Isha kashende. Hayi, eba ni mwanamshe wa yingandzo ya djambo kana wazi ya mwanamshe na ya mwanamshe zo djo tsanganyihana. Ili wazi ya mtru mama na wazi ya mtru mama wasizisanganya. Jeje iyo? Iyo unda djale, iyo ushetwani, wazi na wazi, yewe, mtru mama na mtru mama. Udo hiba weta wa harine ze pengo djota wa hata sha ngapvo suko kango djoko parisiwa. Na pvanu ha ukweli, emana wa kudjitsauliya ufanye hadisi yinu nongo yo hindri. Yo décision yahangu, yo choix yahangu. Yapvo nyinyi kamtsonilaza ha shiri. Ah, eza hebu wa Komori, etwamaa yangiyo ndemevu. Etwamaa isunguha madjitso ko mndru ya ihaya lawo. Oh, c'est pas possible. Ah non. C'est pas possible. Ah non. Ah non. Kamtasi, ba kamnitabishao. Kamnitabishao, kwezi, kamnitabishao, tsinu. Ce que vous faites là à nos peuples, ce que vous faites là à nos peuples là, c'est pas vrai ça, non. Si wanaume wa Komori, tsokubali rishindwe, mariziki yahe mwanamshe ula yaribomohe. Je te jure, wallah l'adhwim, ila upvamwa haswaf, ila hende mno. Na yapvo alhakika Mnyezi Mungu rishindwa, ukana peyi, ila bwe ingi. Rishindwa kiada na mila, rishindwa kiusilamu, rishindwa kiugogoshi. Même les amis. Non. Non. Mes amis. Astaghfirullah. Abar je juha do mkritike. Hoko izo zangu ukakatsura ze kirikiki. La Syrie critique, critique, même quand le français ne sort plus. Ah, izo ngando sisi rifanya djaba hapvo mbaba. Jaunyo, hekanda tuhenguo, na wakisebo ntsi wakentsi. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Yipvo ni ushe tu nda shinu ngashifa wende. Mwanamshe wa kamili otsodjuwa hime pvanu, yabe mwanamshe ngena haki horenga mwanamshe amanda ya mlole. Dégueulasse. Iyo yo hambwa dégueulasse. Iyo yo hambwa la honte summa la honte. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Shakashende. Ah, ah, dofoma hahebo shahenda. Beza tuna ya baha sazihisa, halas. Zabaki zahena Mungu. Shanga bangu abirwa ho dingoni shatsidwa no malo Maore. Hotura ntsile bena tilila, la rege mbunza dili dumna mfuwa. Odo. Sabwana me walo Maore. Kaire mapupe ya lo volo volo, iraha nawo, entondo abingu idjo kapuha ne puhe. Ila kweli alhakika Mnyezi Mungu. Kwadje konele bena tilila, waone takelomba pvanu pvala, nele fula mdjilila, ila taka. Eka mdjaona le turu lila, nele fula mdjilila. Na mdodaha hamba avi otoruti na yona hatilo. Ba. Emariziki yala toka humbo mohani mtsanamwe, ya Latwif. Zambanu waka hale, sera, nale akinaye. Sho Mungu anatsohula, sera nale akinaye. Namwambe amina, ba Mungu katsina zimshindao. Simdjuwa ni habari. Bofu, rinike dua ya Mnyezi Mungu yadjaliye zishanje, yawaredjeze ze roho, ruwahenda, ruwadjuka henda, ruwabaki Mnyezi Mungu yawanike ndzia ndjema hasontsi pia. Ya Allah, hifadhi oulezi wahatru, hifadhi owana hatru na twabiya mbi hama ndizo. Ya Allah, haina yaza mwanamshe, ya Allah, haina yaza mwanamshe, mhifadhi na gurupu mbi za ushafu, ya Rab. Djaaliya yahundre mndru mme Isilamu wa sitara, eyalolwa yaenshi harimwa sitara na kheri, ya Rabbal Alamin. Ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Dha Tawli wal In'am. Owanawashe wahifadhi, owanaume wahifadhi, na gurupu mbi na twabiya mbi. Uhifadhi yezisiwa, uhifadhi Ngazidja, uhifadhi Ndzuwani, uhifadhi Mwali, uhifadhi Maore, uhifadhi yezisiwa izo. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا، سبحان ربك، رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قبول الدعاء يا رب. Mela pib. Said Mze, mwenyetsi wa shikomori, ulona garashi udjuu ndo Marseille. Ukayao, nguhutadjiyo wendji wahanyu mtsohumdjuwa mumdjuwe. Hoka bandu harimwanyu ngamumdjuwao. Oyi katedeze mapesa, yetsa madwasa. Ye utedeza udjamaa, ne hazi, no unyanya. Wadjau ha beyi ya urahisi. Hadja hantsi hayini naho ya mekaniki, ngudjo ifanya. Eka ikarasori, aho manye ha ikarasori ha, ngudjo ikarasori. Ya ilekeze. Na baadhi zindru adjina. Zinumero zahe ngizo yapvo, ya adiresa yahe ngizo yapvo, na mumpare muzise hayini problemu mlo nayo. Na wadjau, nyi mtsahao ye magari. Yena hazi ndjema, tsiba ye tsi hali, na mtsona wanyi. Kuna nikuwe ne shari sha ye mabogosi waremwao. Nikuwe ne adhabu ya ye midjomba isungulwao. Hasabu ze boroki wakati wa sekuliya nao.